Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa i sabi, da den yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu di we kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. We sende wan odi gi ala den liba liba anga ala den gaaman, anga ala den foluku. Te u taki foluku, kabiten, basiya, ala de a ini. Soseefi den Ingii baala fu wi, anga den gaaman fu den, anga den basiya, anga foluku tu. Yonkuu, gaandi, uman, man. Ala den sama di lasi wan sama fu den, we keepi, na a nái kaba. Ai naki so, ai naki so. Ogii, gaa dyumadye, kai kon miti, u man na u suku yeepi. Bika a ná o kaba, leti enke fa mi be taigi yu, solanga goontapu de, a ná o kaba. Den sama di siki, we begi Gadu gi den, anga ala den bun yeepi, fu den opo kon taampu tapu den futu baka. U abi den fanowdu. A buulu o suwa, ya libisama, ma betee mu de. So we begi. Ala we sende odi gi ala den peesi peesi. Ala den kondee, Ameeka, Holland, ala kondee pe i aliki, ala sama odi. Fu u bigin kai ya, taawan o fii taki u á kai en nen. Ma nono. Arkiman, a leti enke fa mi e taigi u, abonneer tapu a programa ya. Te u abonneer, efu yu á sabi, akisi taawan. Da solanga a programa kon, yu e kisi en. Mi e sende gi u ete, ma son leisi mi e feegete. Kande mi misi wan sama, da yu o denki na fu seefi, na fu seefi baa. Na a misi. Dus a so we begi, u poti a hala. U o aliki wan mofu poku sokolo, da u o daai kon a baka. Arkiman, u doo a i baka. Arkiman, te den holi wan sama fi yu, wan sama fi yu du ogii, sikowtu holi en. Solanga i yee sikowtu kon ini a zaak, da na sitaafu sani, ná civiel moo. Civiel na te i pai wan sama, wan sama booko i sani fi i, i sabi, da na civiel. Ma i e abi, i e du a sitaafu, kande a tu pisi, straf plus civiel. Efu i fufuu wan sama ofu i vernietig wan sani fu wan sama anga geweld, da den kan tyai i go a sikowtu, san go gi klacht, i si, da den e sooto i. Ma arkiman, te sikowtu sooto yu, dan a e bigin taki den o holi yu. Te i go a kantoo, te den holi, da den o kai yu go a bureau. Arkiman, son leisi den e sende wan mofu gi i taki i mu melde en a bureau, kande wan sama go du wan aangifte tegen yu taki i fufuu en ofu san. Da sikowtu o bigin suku yu. Dan soms den e sende wan bosikopu gi i taki i mu melde yu aan. Arkiman, ma fi i sabi taki a sani di i du, i abi wan idee, i kan taki a sikowtu o sooto mi. Da efu den e suku yu, da i á mu go fodewooko ofu feeda, i á mu go weekend. Efu den e suku yu, kibii te monde, da i suku i afukati. A moo bun wan, da i anga i afukati go melde i aan na pe den e suku i, den sikowtu, sowtu bureau, sowtu resort. Saide i mu go anga i afukati? Te i afukati de anga yu, san den be o du anga i te i afukati no de, a e verschil. En behalve dati, son leisi i afukati e sidon na a verhoor tu, te den e verhoor yu. Dati na wan tu. Saide i mu go kibii? We taigi i taki on dati, efu den holi fodewooko, tamaa a feeda fi en, da bijna i afukati no man du neks moo fu du wan sani gi i fu taki mi o dini wan sani den e kai 54A gi i. Ofu so da a o langa fi i go a parket. Want binnen 3 dei den mu tyai i go. Ma fu den holi i feeda, sata, sonde, da i kande i be kan komoto, ma heri weekend i de a ini dunguu osu. A losi a wan dei den sooto yu. A dati meke wi e taigi i taki, go, fu den e suku i feeda, fu den wooko kibii, monde da i go melde i aan. Da fi i go, ne den holi yu, da i abi wan periode. Binnen 3 dei den mu tyai i go a parket fu regelmatig toetsen. Dati wani taki den o tyai i go a rechter-commissaris. Den o go a rechter-commissaris, den o tyai i go na a officier. Da a officier o du wan voorgeleide, ai luku, ai taki: Hei, a sani ya, i afukati e de bij. Efu i abi afukati, mi o lusu a man. Da i o lusu binnen 3 dei. Ma a officier kan taki: Nee tu, mi o sende i go na rechter-commissaris fu go toets fu den holi, a fasi fa den holi i tu, fi i du a sani. Da i o go a rechter-commissaris. Voorgeleide parket na Opa Doeli. Na Opa Doeli dape. Mu sabi en. Dape parket de. Den sama di go teke moni na, fa den e kai a peesi, pe i e sende moni gi sama de, leti ne en se de. Te i Opa Doeli. Na ape i e voorgeleide. Ma solanga yu o go a RC, yu o go a rechter-commissaris, da na Welvinstraat. Da den o toets luku taki, efu a rechter-commissaris fende a taki a sani fi i de, den no holi i wan bun fasi, den holi i, yu á du sani, da a o sende i go a osu. Maar te ai sende i go a osu, dati na 54, te ai sende i go a osu, da a officier kan taki nee, a officier kan teken hoger beroep. Dati na 54C. Da a officier taki nee, rechter-commissaris, mi no de eens taki i e sende a man ya go a osu, bika a sani di a du a mu sooto en. Da den sani, da yu e go na hof. Da efu a hof taki fi i wini a toli, da a kaba. Soseefi tu, efu a rechter-commissaris taki den mu sooto yu, ma i no de eens, da yu e teken hoger beroep tu. Dati na a wan. Ma ala den sani di mi e taki ya na binnen wan mun. A eerste dei di den holi i, te enke binnen wan mun i kan dini 54A. Baka dati na taa sani. Ma san u e si, arkiman, te den holi wan sama fi yu, ne i teke wan afukati, da mi e si taki den sama, beina, te den kon a i tide, da tamaa i mu lusu a man, a sama kaba. Taawan e taki mi e pai fi i lusu en. Arkiman, i no man pai wan afukati fu lusu wan sama fi i. I e pai afukati fu wooko gi yu. Ma fu wan afukati taigi i taki pai mi, mi o puu a sama gi i, bigin lon. Bika fa mi de ya, ne i kon a mi, ne i taki mi e pai yu fi i puu a sama gi mi. Mi no man, yu e pai mi fu mi wooko taanga fu mi sa puu en. En te a á luku tu, da na den taa stap di u e kon, da binnen wan mun, te a o go fu bewaring, da yu e akisi enig bevel. Dati wani taki yu e luku taki a sani ya, san a sama du ya du, a o sooto. Rechter, mi e akisi yu, rechter-commissaris, mi e akisi, sende a sama ya go so snel, gawgaw na rechter gi mi. Ná holi en moo, bika fi yu á begi so, kande baka 3 mun, soms baka 4 mun fosi a sama go a rechter. Da pe a be sa komoto, da a de ape omen mun, da yu e akisi taki mi e begi rechter-commissaris sende en so snel mogelijk go a kuutu gi mi. Dati wani taki yu e si wan fa, te wan zaak de, te i teke wan afukati, fa a belangrijk. Ma fi i ná abi afukati, ne i zaak mu a waka bun fasi, kande baka 4 mun fosi i si kuutubakaa. Dus a so a sani de. Dus te den holi wan sama fi yu, a ná so direct a o komoto. A kan komoto binnen 3 dei, efu a sani di a du. Ma bepaalde sani, i no man dini 54A, yu e si taki, hei, a sani ya. Dan baka wan mun, te den o go fu bewaring, da yu e akisi a rechter-commissaris taki, mi e begi, sende a sama ya go so snel mogelijk a rechter gi mi. Bika a sani di a du ya, yu o holi en, mi á wani i holi en langa. Sende en go gi mi direct. Dus den sama di e denki taki te yu o pai wan afukati fu puu a sama gi i. En solanga a zaak de a bureau, u e daai ete, ma solanga a go a parket, da a sikowtu ná a makiti de moo fu taki, na a officier. U e kai en zaakofficier, di abi a zaak, ne e behandel en. Dus ete wan leisi, i no man pai afukati fu puu sama gi yu, ma yu e pai afukati fu wooko gi yu. Omen moni ai teke, dati na des advocaat. A wan vrij beroep, ala sama kan akisi en moni. Taawan e akisi omen dunsu. Dati neen, efu yu abi a moni, ne i fii taki yu abi i moni. Aluwasi a, i kan teke te anga feifi afukati, efu yu abi i moni. Aluwasi omen moni den akisi yu, ma i fii taki yu abi i moni, a fi i go tyai go tyatya. Mi baala, a man ná o taigi i san i mu du. Bika na i moni. Meke mi abi fu taigi yu taki, i no kan pai wan afukati fu lusu wan sama fi i. Yu e pai afukati fu wooko taanga. On taanga a wooko, dati ne en zaak. Ma na taki taki sani, da moni di yu e pai en de, ná fu yu e pai en taki go puu a sama gi mi. Yu e pai en taki go wooko taanga gi mi. En na ini a wooko da yu e si taki a de na ala fasi a de. I si? A leti enke yu abi wan dataa ya, a taigi i wan sani, yu e go suku wan taa dataa. Dati problem. Problem be a de fi en. Neti enke mi taki, i kan abi omen afukati i wani, solanga yu abi i moni. Ma i ná e pai afukati fu puu sama gi i. Arkiman, fa u de ya, a sani di den e kai ten. I mu meke ten fu wini ten. Arkiman, en te u e taki ten, na be busikondee. A sani mi si di den e meke a ini parlement ya, taki den e vergader. A busikondee, u e kuutu, da u go a se. Te enke u fende kon u overeen, u taki eeye, a moo gaanse taki a sani ya neen. Aluwasi fa a sani takuu, fa a be ogii, busikondee, u e kuutu te da u fende wini. A soseefi tu, u be e kweki pikin. U be e kweki pikin anga ten, anga manii. U be e leli den yee, u be e leli den fu si, u be e leli den fu aliki. Arkiman, da mi e denki Luku Dosu, a ten di mi be e meke Luku Dosu. Ne u o gwe a Ndyuka anga den yuu, da Luku Dosu fu tegenwoordig fu go meke luku san den o du, fa den o waka. Ne Luku Dosu kon, den kai Luku Dosu, ne u gwe. U meke felem, te u meke wan sikoo fu Situli. Dati meke fa mi sidon ya, mi sabi san mi du. En ná mi du en, mi sabi san den bun yeepi du mi anga a kaakiti di den Gadu gi mi. U go meke felem a Situli, sikoo di no be e opo. Sikoo di be booko. Noiti omen yali sikoo á de. Di Luku Dosu meke a felem, den sende kon gi EBG. A sikoo opo. A Situli. Arkiman, ne u doo Diitabiki. U go, u gi gaaman odi moi. Ne u o taki bun go ne anga den kabiten fi en. Ne u akisi taki u wani meke wan felon anga papa Gazon, na tide moo. Ne a taki wi a bun, te a o de so, fada, da a o piki wi. Arkiman, ne u seeka, u sidon, u taki anga den taawan. Wantu bigi edeman seefi taki, ne den o taigi mi san mi mu akisi a gaaman, te i go, da disi i mu akisi en, disi i mu akisi en, disi i mu akisi en, disi i mu akisi en. Busikondee sama, i leli fi i mma pe i kweki fu yee, fu si, fu aliki. Yu abi tu ain, yu abi tu yesi, yu abi wan mofu. Oli a pisi ya. Ne u seeka moi, a gaaman wei en koosi moi, a kai wi taki we, bia, mi kaba, u sa kon. Ne di mi go, di u sani te kaba, mi gi odi, ne a taki, san yu o akisi mi? A dati a taigi, a papa de, enke a go fi en yee. Bia yonku, bia yonku, ma fa i kon ya, san yu o akisi mi? Mi taki papa, mi ná a sani fu akisi yu, bika a ipi. Mi ede ná abi sani nofo fu akisi yu. Ma wi wani akisi yu, fi i taki towe gi kondee, fi i wani, fi i taki towe gi mundu. A dati meke u kon. Ma fu akisi sani fu di mi o teke fu kon akisi yu, papa, mi ná abi en yee. Ne a papa meke, ne a lafu. A taki bia, sama a i mma, sama a i dda, pe i meke? Mi taki we papa, mi meke a Kisai. Ne en beina mi go sabi sani na Ayumakondee. Di mi mma meke mi, wan yali, tu yali, yonku yonku, tu yali, dii yali so. Mi sabi omen de, 4 yali de. Ne u kon na Ayumakondee. Taki o, na Ayumakondee, taki, ma sama a i dda? Mi taki mi dda na Dda Alekisi fu Yawsa anga Ma Pobida fu Kisai. A taki ai bia. Yu á leli bakaa wawan, ma i leli fu wi. Ai bia. Ne di u taki te u kaba, ne a dda di a kaba, ne a taigi mi taki mi á sabi sama taigi yu, ma fu na iseefi kon anga a denki de. Pikin baala, i kisi mi. A taki bika fa i be kon ya, ne i be akisi mi Sani di i be sikiifi kon fu kon akisi mi, da mi be o piki i san i akisi mi. Den sani di i be akisi mi, a den mi be o piki i. Ma di i ná e taki, mi mu taki gi mundu, baala. Ne den meke i yee somen sani di mi taigi i ya. Somen sani di mi taigi i ya, i á be o yee en. Bika a san i akisi mi, a dati mi be o piki i. Ma i si fa u de ini a libi ya, i no mu sabi, i mu pee i á sabi fi i sabi. I mu pee i á si fi i si. I mu pee i á yee fi i yee. Dati a dda taigi mi. En da mi e fele aan. A sama di sabi, ma a á sabi taki a sabi, wiki en, ai siibi. A sama di sabi, ma a taigi i, i e si taki a á sabi, leli en. Ma a sama di á sabi, nono, u á doo dati ete. A sama di sabi, ma a sabi taki a sabi, waka ne en baka, a wan koniman. Ma a sama di á sabi, ma a á sabi taki a á sabi, a wan dwaas. Te ai kon, i mu lon. A taki di papa Gazon taigi mi, a sani di mi taki a baka ya, a mi seefi fele en aan. Ma a papa de, meke a go fi en yeye goontapu. Arkiman, da u e kon ne en baka. Te mi taigi i taki busikondee abi ten anga sani, da ná zomaar. Arkiman, somen sani u e si ya, tide den e singi goofu singi. Di e yee disi dati, soms pe alwasi a no de, a no de, ai boro kon teke en sani. Omen sowtu tyobo singi disi. Arkiman, a be de kaba. Tyobo singi a den gaansama fu u be e meke en. Ma i sabi san be pasa? Den á be e tyai en kon soi, pii a doo so laga. Mi sabi ete, te mi taigi i taki u abi ten. Mi sabi ete u be e naki boko beenki. Na a yuma kondee kpen kpen. Da u be e singi wan singi. Mi á be sabi san na a, mi sende, mi sabi, mi á be sabi san na a, mi sende, mi sabi. Da a mma e dansi e kon. Ai dansi e kon. A bun, mi e dansi e kon. U denki na a poku fu wan peesi, a ten de u e naki na kpala, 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 kpala. Mi á be sabi san na, mi sende, mi sabi, u á be sabi san na, mi sende, mi á o kai en go. Ha, te fu u denki, fiow, fiow. Sa u be si a uwii de kaba anga ain, u sabi en, u tyobo mofu. A bow a ten fu kon miti wi, a no laba feti fanya fanya. A wipi u poti fusutan gi u. Mi sabi baka, den be e singi wan singi: laga a tetei yo, laga a tetei, Gadu meke a na a bon. Ne mi e singi en. Wi á sabi. Ne mi o singi a mi mma se: laga a tetei yo, laga a tetei, Gadu meke a na a bon. Mi tyobo en fu, da i go poti bon gi en. Di i sabi taki a ná a bon, da i go poti bon gi en. Dus, nyun sani no de, ma den be e kisi den, den be e singi en gedekt. Radio no be de, telefisi no be de. Na awo e meke nyun, ná nyun e meke awo. A dati o meke wi enke busikondee sama, te den sani de e pasa, da u mu leri den pikin fu u. U á mu leri den moo taki sama o booko den ain. U mu leri den taki, yee no, efu i e kisi menstruatie kaba, i e go a doo, ofu man go a yu, da a o gi i bee. I á go a man ete, efu a go a yu, dati wani taki a ontmaagd i, ma ná booko a booko a i ain, ná sutu a i ain. U taigi wan te a sama o tyai ana go sutu ne en ain, da a ná o taki. U mu leri den den sani de. Ma ná nyun sani, ma na a fasi fa u e tyai en nownow. Ne den meke u e si taki a nyun, ma a á nyun. Arkiman, a ten sani di u e taki, den yongu boi fu nownow ná a ten. Arkiman, yu e luku, wi enke busikondee sama di be abi lesipeki. Efu na wan rij u e taampu e bai wan sani, u nái wani go da u sluit aan netjes enke den taawan, da u taampu te u beurt doo, da u doo. Nei. Doo ya, doo ya kaba. Efu na wan nyanyan u o bai, ala sama angii e kii, ala sama taampu fu bai wan sani, ofu pai fu wan sani. Yu e komoto gburu enke busikondee, vooral den busikondee boi, den uman sama seefi komoto fu kon pasa ala den taawan di taampu a i fesi. U ná a ten. U ná a ten, da te u kaba da u e toosi u ondoo ana, toosi u ondoo ana pasa a taawan tapu en de. Na enke u ondoo ana sumee switi. Na ala fu u tingi baa suma, u toosi, da mi e u toosi, u e feti fu go taampu na rij. U e feti fu go taampu na rij de, u no wani orde. Regels. U kan taki enke fa u wani, wi enke baaka buba Okanisi. Ná Okanisi wawan, Afiikan, satu wi. Bijna u ná wani regels, u ná wani onderwerp useefi na regels. Mi e begrijp a feti mentaliteit di a ini u bigi, bika busikondee sama, u e feti fu u, u á e teke pina fu sama. Ma te u de a ini wan geciviliseerde samenleving, leti enke fa u be abi de a busikondee, u be abi lesipeki. Meke u tyai en kon ya. A lesipeki di u mu abi. U no mu taki u kisi moderne opvoeding. Arkiman, mi abi wan nicht. Wan swagi fu mi be libi anga mi brada Edna Mouton. Anga mi brada meke pikin. Di mi brada dede, ne a go a Holland. A á gi en pikin moderne opvoeding. Na keihard Saanan opvoeding. Son leisi ai confront, ai boksi anga den du fu den bakaa. Ma a taki, a seefi pikin ya, te a ná o komoto, na u seefi o tyai en kon sooto. Da te i go a Holland, i á tan tu wiki, i á tan tu wiki, da: "Hallo, dike, dike, dike." Te i kon ya, i á e fusutan sani moo. A reke, reke. Wan man be gi mi wan toli taki wan sama be go a Holland. A di a kon, ne a á sabi kaabu moo. Wat is dit, is krab, hè? Di a kaabu nyan en, mi dyo mi mama, gaangadu kaabu beti mi. Wan i go dii mun a Holland, u vervreemd, ai dikede. U e go teke a opvoeding fu den bakaa. U anga den bakaa a ná a wan. U anga den bakaa a ná a wan. Te a bakaa opo pikin, da a taigi en taki: "Mama, het was lekker, nou, je moet het proberen." Anga so ai taki anga en mma. Ne a toli di mi e gi i dya, ne a Edna fu ten pikin nengee fasi Saanan, ala den pikin fi en komoto. Ala den pikin fi en komoto. Den taawan di no kweki, teke bakaa mentaliteit. Na bakaa fasi yu o tan. En efu na bunbun bakaa seefi, kaba a mundu. Arkiman, da u kulturu u mu teke en, da u mix en anga den du fu u, san u abi, u á mu towe en. Moderne sani á de. Na tijd e verander. Da yu e si taki, mi e taki en namo, a yowi di anga en tetei na ana, namo a man a rechter anga en lebi tetei. Du fu u, te u poti wan tetei a u ana, da u teke saka angisa, da te u e go a foto, da u tapu en anga saka angisa. Sama á mu si. Sama á mu si u taki u abi tetei na ana. I si? I de anga wan kaabasi e towe wataa, i sama e kon, yu e lon, yu e bonu. Yu e lon e gwe, ma den weti, te i luku, da ala den doo mofu fu den de anga lebi faaka. A den dati, a den kulturu, a so, da iseefi e prijs, yu e du mee, i wani gwe enke den. Mi á taki yu á mu du te anga den de. Ma u e du pasa enke na wi abi en, da du fu u u e towe. Na dati meke u tan so. Te u o lon, te momenti o kon fu kon lon, u á o sabi pe u o lon moo. U á fika futu maiki a baka, da u á o sabi pe u e lon go. Ma den taawan sabi pe den e lon go. Ma u á sabi, u towe den du fu den. U towe du fu den. Wat Jesus meke wataa toon win, di den akisi en mma. Ne a taki: "Mi mma, on dati a yu." Lesipeki fu mma, da i luku pe te Jesus be de. Nownow somen sama go a keliki, en mma e wisi, en mma á bun moo. A mma di meke yu, di i go a keliki, ai wisi. Taawan e taki a anga en mma ná famii, ne en broeder anga en zuster na famii. Ma a anga en mma ná famii. Yu mma, a bobi di yu diingi. Di i diingi, ne tide ne i mma á bun moo, bika i mma e wisi. Mi e taki nomo taki, fi i mma kii yu, a ná abi i sondu, bika ne en meke yu. Ma fi i kii i mma, i abi en sondu. Fa i de ya, ne i no abi wan sama sondu, te i kii a sama i mu nyanmi en. Bika Gadu taki ala sani a fu nyan. Ne efi i taki na a sani di i mu nyan enke sama, te i kii wan sama nyan, i ná abi en sondu. Ma fi i kii en, ne i á nyanmi en, ne en buulu fadon, i abi en sondu. Ma fi i nyanmi en, i no abi en sondu. A mi lobi a man e taigi. Kii en nyan, a switi mofu. Ma fu puu a taawan a go futu a goontapu ya, omdat na dyalusu. Nee. Omdat libisama no verander. Ala libisama na a sem. Na a sem libisama di e du ogii, na a sem libisama di e du bun. Dus tu libisama á de, tu mofu á de. Daarom meke den e taki taki mi, a mofu na fu mi, ma a taki ná fu mi. A mofu na fu mi, ma a taki ná fu mi. Libisama na a sem. Tu dii sama no de, a seefi sama di e du i bun de, tamaa ne en kii yu. Bun sama á de, ala libisama na a sem. Ma u mu sabi fa u e libi anga useefi. Fa u e tyai u go miti wiseefi. A lesipeki di u e gi useefi. Efu sisa e puu sisa man ne en ana, da san na dati? Sisa e puu sisa man. Tante anga nicht e meti. Libisama no bun. Na tyai u e tyai useefi pasa. Libisama ná abi bun. Na tyai u e tyai useefi pasa, u e suku a betee wan. Ma bun libisama á de. Bun libisama á de, ma betee wan de. A dati meke u e poobei fu libi anga useefi. Enke fa san ná o bun gi yu, no poti a i mati saka. Da yu e si, da yu e waka, da yu e luku manengee o mi ka o fu teke u peesi. Taa manengee de enke uman. Daarom meke wan osu di i de, solanga manengee anga uman, yu á sabi sowtu wan fu den. Ala den de tyakaa. Disi e taki anga taawan tyakaa. Dati e taki den e puu maka. A busikondee sama, u e begrijp san na a gender. Gender a no dati wani taki i mu go taampu na a man ede, ofu a man e fon a uman. Dati wani taki a uman abi leti, ma pe manengee be de, u no komoto, yu a manengee. A enigste sani di yu no man meke pikin, i ná a baarmoeder. Dus fysiek, yu anga a uman na wan. A abi leti enke libisama, ma wan uman no kan kon taampu a i tapu ede. Wan uman, mi á taki, wan uman no kan kon taampu a i tapu ede, e du san a wani, e du disi, yu á sabi, wan osu mu abi regels. Na a man e teke i posisi. Ma fi i ná a fa, efu i poti iseefi gi a uman, na a uman mu e solugu yu, na a uman mu e bai koosi gi yu, na a uman mu e du ala sani gi yu, yu o toon uman sondee baarmoeder. Yu o toon uman sondee baarmoeder, en te i toon uman sondee baarmoeder na wisiwasi, kaba a soso, i kaba a mundu. Degradatie. Efu i kaba a soso i kan kon ete. Efu i kaba a soso i kan kon ete, efu i wisiwasi i kan kon ete, ma fi i teke i kaba a mundu, yu á e kon moo. Meke u opo, u eisi u peesi. U a manengee. Mi á taki i go fon a uman ye. Yu abi taa man, te a komoto kon, solanga a frow no kon, a no man boli nyanyan, a no man nyan. Na dati mi taki. Fu i poti a frow enke slaaf. Ma yu enke manengee i mu sabi i posisi, a i mu e te na manengee taki i mu taki, yu á mu taki uman taki. Gadu á meke i, a daarom meke a gi i tu gaan koko sopu anga wan gaan kodya. Ná ala kodya bigi a wan, kande taawan a pinda dop. Ma toku, a san i fende. I si? Ma yu a manengee, i ná uman. Alikiman, wan mma be de a wan kondee. A toli ya mi be gi en kaba. Ne a waka, ai koi, ne wan fisi bon sutu en. Nengee fisi bon sutu a mma. Ne a taki: "Oo, i sutu mi, mi o fika i ya, mi á o puu en fu a sutu wan taawan." Ne a puu en, puu en, ali en puu ne en futu, ne a poti en de. Ne a waka gwe. Baka wan afu yuu, ne a yee den sama e bali. Den e bali, taawan e kee, ma a kee di kee de, moo ai aliki, moo ai si taki a kee e kon a pe a de. Ai kon a pe a de. Te enke den doo, den doo a doti, holo, e bali e kee anga en. Taki: "San du yu?" Taki: "Oo, u tyai ogii mofu kon gi i." A mma be abi wan boi. A taki: "A boi fi i komoto a bakaa kondee e kon a yu. Ne di ai waka fu kon a yu, ne wan maka di kai wan nengee fisi bon sutu en, ne a dede." A mma taki: "Sowtu bon?" Na sowan peesi, den taki ya. A mma dompu fu en bon. Arkiman, a moraal fu a verhaal ya, te wan sani miti yu, yu á mu wani a miti wan taawan. Efu i man puu en gi a taawan, puu en. Fa a be de ape, di a be sutu en, di a bon be sutu en, ne a be puu en. En pikin á be o fende go taampu ne en tapu. Daarom a den sani fu u ya den be e teke, ne den bakaa e meke safety first. Ala san i si, puu en. Fu taa man á kisi en, fu na wan bakubabu bakaa i de. Aluwasi yu á taampu ne en tapu, ne i si en, ma sama o waka e pasa, puu en. Yu á sabi ma sama o waka e pasa de. Dus te i si wan sani a pasi, ná fika en gi taawan taki: "Hei, a sani ya mi ná o puu en." Poobei fu puu en. Bika yu á sabi san o kon miti i de. Na libi wi de. Ná deki begi ogii gi taawan. Ini a libi ya, i mu libi zodanig taki tamaa yu á go begi paadon. Na politiek, na overal. I mu libi zodanig taki i no go begi tamaa, i go begi paadon. En yu á mu libi fu didibii ati boon a yu. Fa yu e libi a goontapu ya, yu á mu libi fu didibii ati boon a yu. Panga yesi a panga, kiyoo taki kiyoo mu yee. Robi Amain anga en programa Wiki. Taa wiki, anga nen fu ala den bun yeepi anga Gadu, u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.